Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabey kulu margantey da sifa jeerey da jaryaŋ a tabbata Irkoy subhanahu wa taala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka, koyo kaŋ na adamayze taka, n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbata diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy n'a samba suuji takaharey kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda booriyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta kaŋ ti taarifey dunka, sijir kaŋ ra iri ga di boro jine hanney kaŋ yaŋ te ka bisa, annabiyaŋ may, da borey kaŋ yaŋ dondon nda annabiyaŋ may da booriyaŋ kala a ma kay hunkuna zaaro. Wa kazaalika iri ga di boro jaasantey kaŋ na annabiyaŋ may dorandi, da borey kaŋ dondon nd'ey, da borey kaŋ n'i ce banda gana nda meeri ka kay hunkuna zaaro. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, boro kulu kaŋ na ay gaa sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy subhanahu wa taala ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatul firdawsi. Iri go ya hakkanta, zonga hakkanta, annabi Ishaqa ga koy Yakuba kissa. Annabi Ishaqa annabiyaŋ ma kaŋ annabiyaŋ ma hay, kaŋ na annabiyaŋ may hay. Hakiika, annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, a hay ize aru hinka, kaŋ ize aru hinka din i kulu annabiyaŋ mayaŋ no. Ize aru jina, nga ti maana Isma'il alayhi salatu wassalam. Jiiri 14 banda, a du Ishaqa alayhi salatu wassalam. To, wo-din banda Ibrahim alayhi salatu wassalam, a du ize aru yaŋ kaŋ na ka annabiyaŋ ma hinka wane wo, kaŋ yaŋ ga ti maana Isma'il nda Ishaqa. Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, annabiyaŋ ma no kaŋ a du ize aru boobo hala manti moso. Wa kazaalika, annabiyaŋ ma wo Irkoy subhanahu wa taala n'a arzakandi nda annabiyaŋ mataray. Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, a gorkasinay da wayboro kaŋ se i ga ne Rifka bintu Sabuwa'ilu. Waybora wo, annabi Ishaqa n'a hiiji, a n'a gorkasinay za baabo ga funa kaŋ ti Ibrahim alayhi salatu wassalam. A n'a hiiji hari banda kaŋ waybora a manti kala bi maana guni no nga mo kaŋ a si hay, bi maana boro no kaŋ nga mo hayyaŋ sanda a se. A te danga day jiiri 40 lasaabey kaŋ a mana du hayyaŋ. Waybora gonda jiiri 40 lasaabey, hala a ga koy ga du hayyaŋ. Iri di annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, a wane gorkasino kaŋ ga ti Saratu, a koy ga te hala jiiri 80 lasaabey, hala a ga koy ga du hayyaŋ. Kaŋ a du hayyaŋ, a du Ishaqa. To, Ishaqa mo, kaŋ ti maana annabi Ibrahim ize aro, nga mo waybora kaŋ a hiiji, waybora din kaŋ ti maana Rifka bintu Sabuwa'ilu, nga mo a manti kala maana guni no kaŋ mana hay, kala a koy ga te hala jiiri 40 lasaabey. Wo-din banda a hay ize aru hinka, tawayyaŋ. Ize aru hinka wo kaŋ a hay, afa beeri nda afa kayna, afa zeena, afa kayna. I beero a se no i ga ne Aysu. I ga ne a se Aysu. Laarabey ga ne a se Al-Aysu. Ize aru hinkanta, nga ti maana Yakub, kaŋ i ga maa gaari ga ne a se Isra'ila. To, Aysu, nga ti maana Rumancey baabo, a ga no Rumancey fatta, wa kazaalika ka Faris borey, bi maana Aysu din ga no i fatta. Annabiyaŋ ma kaŋ ti Ishaqa ize aru sintina, kaŋ ti maana Aysu, a ga no bi maana Rum borey ga za ga gaaray Farisancey, boro din ga no i fatta. Amma Yakub, nga mo a ga no bi maana Bani Isra'ila fatta kaŋ ti Jiffey. Wo-din banda annabiyaŋ boobo fatta Yakubu banda ra. Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, a wane ize aro kaŋ ti maana Aysu, ize no kaŋ ga hanse ka kwaasu a ga ga bisa Yakubu. Danga ize aru beero kaŋ ga ti Aysu, nga no ga te hari kaŋ a ga ba nga fundo ra hala hala manti moso, baakasinay sando ka bisa maana Yakubu. Yakubu mo ɲaŋo kaŋ ti maana Rifka, nga mo ga hanse ka ba Yakubu baakasinay sando ka bisa mate kaŋ a ga maana Aysu. I go yaadin kuray fay. Albora ga ba Aysu, waybora mo a ga ba bi maana Yakubu. Waati kaŋ albora jiirey ba gumo, albora zeenu kaŋ ti maana Ishaqa, a jiirey koy, jiirey ba gumo, a zeenu, sohõ kay bi maana kubay furo a se. Danawtaray furo a se kaŋ a si di. Han fo bine a ceeci ize aro kaŋ ti maana Aysu ga, a ne nga ga ba a ma koy ka gaway, ga du nga se ham kaŋ ga baanu, ham kaano, a ma a tontonyaŋ hanno a ma kand'a nga se. Da a kand'a nga ga ŋwa, wo-din banda nga ga bare ga gaara a se, nga ga adduwa te a se. Waybora kaŋ ga ti maana Rifka, a maa sanno kaŋ baabo ci, Ishaqa ci, bi maana ize aro se. A bay mo kaŋ annabiyaŋ mataray da adduwa beeri yaŋ no a ga ba ga te a se, zama annabiyaŋ may Irkoy subhanahu wa taala, a n'i arzakandi nda adduwa yaŋ kaŋ yaŋ ga te mustajaaba yaŋ. A bay kaŋ adduwa din no a ga ba ga te, bi maana Aysu se. Sohõ kay, Aysu koy almano din ceeciyaŋ, a koy bi maana ganji hamiizo din ceeciyaŋ. Hari banda kaŋ Aysu din, baabo n'a dondonandi gaway, a ga waani gaway hala hala manti moso. A kambe ga kaanu bi maana hayyaŋ ra, wa kazaalika boro no kaŋ a ga cahã bi maana alman gaarayyaŋ ra, sanda a ga du gaway hari. A koy gawayyaŋo din do. Hala a ga ka kulu, ɲaŋo kaŋ ti maana Rifka, a ne Yakuba se, waasi ga koy ga du alman hanno fo ka wi. Araŋ almaney ra wi alman hanno fo. Kaŋ a koy bine, a du jeeri fo, a na jeero wi. Kaŋ a na jeero wi, a na jeero tontonyaŋ hanno, waybora ne a se a ma kand'a nga do. Waybora, a na ize aru fa kaŋ ga ti Aysu, a na bankaaray baano fooyaŋ kaŋ a ga daŋ, kaŋ baabo ga ham nda bankaaray din, nga no ga naŋ a m'i bay ga ka care ra. Zama albora kubay furo a se, albora si di. Kaŋ a na bankaara din daŋ Yakuba ga, wo-din banda a na jeeri kuuru fo daŋ bi maana ce taamey ga, kaŋ ga naŋ a ma hima nda bi maana Aysu. Zama Aysu, a bankaaray no wo-din yaŋ, wa kadalika boro no kaŋ i ne gaahamo ga ɲaaru gumo ga bisa Yakubu. Koyne mo boro no kaŋ a hamo ga yuttu, a gonda hamni boobo ga bisa Yakubu. Wo-din no ga ti fayanka kaŋ go nga nda maana Yakubu game ra kaŋ baabo ga a mooru, wo-din no a ga i bay ga ka care ra nd'a. Sohõ kay kaŋ izo ka, a kande a se hamo, amma manti izo kaŋ a donton no ga ti maana Aysu, Yakubu no kande hamo. Lokaco kaŋ Yakubu kande hamo, ham tonanta da ŋwaari baafunante yaŋ. Baabo maa yooje, kulu a ne a se: May no? A ne: Ni ize aro da no. Sohõ kay albora ne a se a ma maanu. A maanu ga ka, albora n'a di, a n'a ganday, a n'a summu. A ne lalle jinda kay Yakubu jinda no. Amma bankaaray nda gaahamo alhaalo kay Aysu bankaaray no, bi maana Aysu gaahamo alhaali no. Albora naŋ a ŋwa, a haŋ, a kungu, sohõ kay albora tun, a ne izo se a ma goro, nga ma daŋ a se adduwa. Albora ŋwaaray a se ŋwaaray guusu, ŋwaaray kaŋ to canfe. A ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala, a ma a no bi maana aloomar kuuku. Wo-din banda Irkoy ma a arzakandi nda zurriya. Kadalika Irkoy subhanahu wa taala, a ma albarka daŋ zurriya ra, Irkoy subhanahu wa taala ma a te boro beero laabo banda boŋ, kaŋ a maayo ga cindi laabo banda boŋ. Albora gaara a se ga hari boobo. Wo-din banda Yakuba a fatta. Lokaco kaŋ Yakuba fatta gay kayna kala bi maana Aysu mo kande ŋwaaro kaŋ day-day albora ne a ma kande nga se. Kaŋ a kande ŋwaaro, albora ne a se: May no? A ne: Ay no Aysu. A ne albora se: Baaba, ŋwaaro kaŋ ni ne ay ma kande ni se, nga no ay kande ni se. Albora ne a se: Ŋwaari kaŋ ay ne ni ma kande, manti sohõ da ni fun nangu, manti sohõ da ni kande ni se ŋwaaro hala ay gaara ni se? Sohõ kay Aysu bay kaŋ wiiza Yakuba no na nga jin, hala i gaara a se gaaro kaŋ doŋ alkawali wo-din no i sambu nga se. Bi maana sohõ kay Aysu bina sara, a bay kaŋ Yakuba jin nga se gomno din ga. Bina sara hala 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 manti moso, hala a to nangu kaŋ a kande nga hẽeno, a kande nga ziini no. Hẽeni kaŋ ga hanse ka sandi ɲaŋo do. A ne hakiika Yakuba furo nga jine. Lalle da day Yakuba wo, adaawa kaŋ a daŋ nga nda nga game ra, da day Irkoy na nga cabe ngey baabo buuyaŋ, wallahi kala nga ma n'a wi. Nga ma nga kayno wi kaŋ ga ti Yakubu. Sohõ kay, kaŋ ɲaŋo maa sanni wane, ɲaŋo bina sara. Ɲaŋo bay kaŋ lalle gaw no, boro no kaŋ a ga yaaru gumo, wo-din banda hari kaŋ a ci a ga a te. Waybora bina sara, a bay kaŋ wallahi izo bina sara hala hala manti moso. A bay mo kaŋ lalle alkawlo wane wo kaŋ a sambu, bi maana za baabo bu kaŋ ga ti Ishaaka, lalle a ga kayno wi kaŋ ga ti maana Yakubu. A ne Aysu se ma si te yaadin, a faali, a faali, kociya wanji. Sohõ kay waybora ka a ne ize aro kaŋ ga ti Yakubu se. A ne: Ni maa hari kaŋ ni beero ci. Ni taway kasina kaŋ ti maana Aysu, ni maa hari kaŋ a ci. Lalle sanno kaŋ a ci, sanka kaŋ a sambu mo kala da a n'a toonandi. Amma sohõ wo kaŋ ay ga ba ni ga, ma tun ga ka ka koy bi maana, ay ɲa ka fo sin fo kaŋ go bi maana Harran. Ni ma koy noodin, ay ɲa ka fo sina din kaŋ se i ga ne Laban. Ma koy ay ɲa ka fo sina din kaŋ ga ti Laban do, ma goro a do, ma lokaci sambu a do, ma gorokasinay nd'a. Ni ga gar a se ize way hinka, ma gurjay ka hiija izey din ra, ni ma goro noodin. Ma si ka mo kala waati kaŋ ni ɲa ka fo sina dukuro futa kaŋ ni daŋ a ra din, ma si ka kala day waati kaŋ ni maa a dajje. Wo-ne wo ay ga wa ceeci ni ga, ma si daray ga ka, hay kulu ma si kande ni kwaaro ra kala day han kaŋ ni ɲa ka fo sina bina zumbu, a dajje. Sohõ kay Yakuba fun naarumay wo-din ra, a go ga koy, sohõ kay kaŋ maana Aysu, a bay kaŋ wallahi Yakubu a dira nda gomno din, a ye ga ka baabo do, a na haya kulu deede baabo se. Baabo gaara a se gaara wo-din duma fo kaŋ a te a se. A ne ni mo Irkoy ma ni no ize yaŋ, ize kaŋ ga hanse ka ba gumo. Wo-din banda Irkoy ma ni arzakandi nda ize wangaari yaŋ, hala hunkuna mo iri ga bay kaŋ Ruumancey ga ka Farisancey, boro yaŋ no kaŋ yaŋ wongu ra i si banda-banda. Yaadin ga i baabo du gaara wo-din, kaŋ ga ti maana Ayis. Wo-din no naŋ maana a dajje, a lakkaley kani. Ishaaka, Yakuba alayhi salatu wassalam, sohõ kay a furo naarumay wane ra, nga go ga koy maana hasayo do kaŋ ga ti maana Laban. A go ga koy Laban noodin kwaara kaŋ ti Harran, a go ga koy noodin. Fonda ra bine, jirbi n'a sambu, hari banda kaŋ wayna kaŋ. A go kani wo-din ra, kala a di hindiri alhaali, danga bi maana sorro fo no tun za laabo ga kala beena ga. Cinari kuuku kaŋ gonda escalier yaŋ kaŋ tun za laabo ga kala beena ga. A hindiro ra malaykey ga ziji nda noora haray, i ga zumbu nda noora haray. A di mo kala malaykey ga koy kala Irkoy subhanahu wa taala do. I ga laabaarandi, Irkoy subhanahu wa taala ga wahayo zumandi i ga. Kaŋ a di alhaali wo-din, malaykey alhaalo din, a bay kaŋ wiiza fonda neeya kaŋ malaykey ga koy Irkoy subhanahu wa taala do. Saaya din a hindiro ra kala Irkoy subhanahu wa taala salaŋ a se. Irkoy n'a ce, a ne a se: Yakub, ay ga ni arzakandi nda zurriya albarkante. Wo-din banda ay ga ni maayo cindandi laabo boŋ. Koyne mo ay ga ni no bakcaray bambata fo, wa kazalika ay ga ni zurriya sambu laabo banda boŋ. Lokaco kaŋ Yakuba ma, a mana hindiri ga di wane, a ma kaani, a farhã, hala a na alkawali sambu kaŋ waati kulu kaŋ nga ka nga ɲa fo siney do, kala nga m'i laabaarandi nda hindiri hanna wo kaŋ nga di. Nga du zurriya, wa kazalika nga kokora ga boori, koyne mo Irkoy subhanahu wa taala ga nga arzakandi nda bakcaray bambata, kaŋ ga ti annabiyaŋ matara no. Batama kaŋ ra Yakubu na hindiro din te, i ne a na tondi gisi noodin, a ne, batama wo kaŋ ra ay na hindira hanno te, ay na batama wo maa daŋ Baytu Il, bi maana Baytullahi, Irkoy fuwo. I ne nga no ti maana Baytul Muqaddas, a wane batama jeeriyaŋ sintina, alfagey fooyaŋ, taariki alfagey fooyaŋ sanney ra. Alfagey fooyaŋ mo ne, fu wo-din a manti kala cinari no kaŋ a te, kaŋ a na te bi maana masjid, hindiri hanna kaŋ a te se. Yakuba alayhi salatu wassalam, sohõ kaŋ a bisa a marra koy nga naarumay wo-din ra. A dira ka dira kala a ka bi maana Harran. Ka ka nga ɲa fo sina, nga wo, bi maana nga ɲaŋo arma do kaŋ ga ti hasayo do. A ka ga saba nda a gonda ize way hinka. Ize way hinka, ize way beero, a se no i ga ne Iliya, wala Illiya. Ize way kayna, a se no i ga ne Rahil. Ize way hinka wo kaŋ go bi maana Laban se. Ize way yaŋ no kaŋ yaŋ i ga kaadimay baabo se hala hala manti moso. Amma Laban din, boro no kaŋ manti alsilaama no, nga din manti kala tooru ganako no. Amma ize wayey wo, i gonda lakkal, lakkaley ga kani i ga. Amma ize way kayna, kaŋ ga ti Rahil, a sogo nda beero, wa kazalika addiina do haray lakkaley ga kani nda beero. Beero wo, a gonda bi maana gaziyaŋ diraw do haray, wa kazalika a gonda gaziyaŋ diiyaŋ do haray. Boro no kaŋ a ga di kambu ra, a diiyaŋo si kay, bi maana a si di diiyaŋ bambata, wa kazalika moyzey si kay ngey boŋ ga, moyzey ga siiri no. Sohõ kay, Yakubu alayhi salatu wassalam, a ceeci hasayo ga a ma hiijandi nga se ize way ra afo. Hasayo ne a se a ma suuban i ra afo, nga hiijandi a se, sharto ga ti a ma kuru nga se nga almaney hari kaŋ ga to bi maana jiiri 7. A yadda nda sharto wo-din, albora mo yadda nda sharto, ka ti ize way kayna kaŋ ga ti maana Rahil, nga no Yakubu sambu. Alhakko kaŋ go a boŋ, hiijay nooro, hiijay sadako, hiijay baddo, nga ti a ma kuru a se jiiri 7. Sohõ kay kaŋ jiiri 7 kubay, albora kaŋ ti Laban, kaŋ ga ti maana Yakubu hasayo, a na borey margu, i na waliima te, i na hiija haw. Kaŋ i na hiija haw, a furo nda kala a di wiiza, manti ize way wo kaŋ boŋ ngey na alkawali sambu, manti nga no i kubay nga se. Ikayna boŋ no i na alkawalo haw kaŋ ga ti maana Rahil. Amma kubayyaŋo ga, albora na zamba, a kande a se maana Iliya, wala Iliya. Kaŋ a kande a se Layya, a di kaŋ manti nga wo bora kaŋ nga sambu no. Mo bi bo a ka albora do. A ne albora se, hakiika, ni n'ay zamba. Iri mana salaŋ kala bi maana Rahil boŋ. Amma ni kande ay se Layya. Wane, ni n'ay zamba. Albora ne a se, to, sohõ, ay ga ba ay ma bangandi se iri wo, iri naamo kaŋ iri ga te, kaŋ go iri do ne haray. Ize way, da day boro gonda ize way yaŋ, ikayna ni si jin ka ni hiijandi ibeero se. Wane bi maana ngey wo ngey al'aada no kaŋ boŋ ngey go. Ngey al'aada ra, nga ti bi maana bora ga hiiji no ize way ibeero, nga i ma ikayna hiijandi bora se da a ga ba a ra. A ne a se, amma sohõ da ni ga ba ikayna, kala ni ma ye ka kuru ay se hari kaŋ ga to jiiri 7. Ay m'i margu ni se bi maana care bande. Yakubu alayhi salatu wassalam, a yadda nda alkawali wo-din. A kuru a se hari kaŋ ga to jiiri 7, sohõ kay a na wo-din mo kubay a se. Alfagey ne, lokaco kaŋ a na ize way hinka din hiijandi a se care bande, kayna nda beeri zumbu care ga hinka. A ga halal lokaco din zamano borey se. Kala kaŋ Attawra ka zumbu ka wo-din harramandi. Attawra harramandiyaŋo banda Kuraana ka na wo-din harramandi. Irkoy ne, wa an tajma'u baynal ukhtayni illa ma qad salaf. Araŋ sinda fondo araŋ ma margu, bi maana wayme hinka nda care game araŋ m'i margu fu folloŋ ra, hiijay fu folloŋ ra. Amma da boro wane koy boro ka, taali si no, imma boro bu wala boro fay, afa ga hin ka ka. Amma ihinka i m'i daŋ care banda fu folloŋ ra, i m'i daŋ care kone hiijay fu kwaara folloŋ ra. Wo-din Irkoy subhanahu wa taala na harramandi Attawra ra ga ka bi maana Alkur'aana ra. Amma Yakubu yaŋ waate, wane a ga halal, mate kaŋ wane duma alhaali te annabi Adama alayhi salatu wassalam, a wane izey nda care game ra. Kayna nda beeri kaŋ yaŋ fatta gunda folloŋ, i g'i hiijandi care se. Naam, sohõ kay, albora kaŋ ga ti maana Laban, a na nga ize way hinka wo hiijandi Yakubu se alayhi salatu wassalam, hari banda kaŋ shari'a a n'i no fondo i ma wo-din te. Yakubu mo iri ga bay kaŋ masuumu no, a si hari te kaŋ ga te Irkoy kutiyaŋ. Albora bine, a na nga ize way hinka afo kulu no bi maana koŋŋa ize, kaŋ ga kaadamay ize wayey se. Ize way beero kaŋ ga ti maana Layya, a na no koŋŋa ize fo kaŋ i ga ne koŋŋa izo se Zulfa. Ikayna kaŋ ga ti maana Rahil, nga mo a na no koŋŋa ize fo kaŋ se i ga ne Balha. Wane yaŋ no ga ti maana annabi Yakubu alayhi salatu wassalam, a wane gorkasiney kaŋ yaŋ furo a kone. Layya gonda nga koŋŋa, wa kazalika Rahil mo gonda nga koŋŋa. Amma Layya din, a manti kala maana wayboro no kaŋ nga mo hayyaŋ ho ka manji a se. Wa kazalika boro no kaŋ a mana waasi ka du hayyaŋ. A mana waasi ka du hayyaŋ, a lokaci kuuku sambu hala a koy du hayyaŋ. A hay Yakubu se, alayhi salatu wassalam, a hay a se bi maana ize aru kaŋ ga ti maana Rabuwil. A hay a se ize aru kaŋ ga ti Rabuwil, da Lawi, da Yahuza. Wone yaŋ ga ti maana ize arey kaŋ a jin ka du a se. Wo-din banda, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, annabi Yakubu alayhi salatu wassalam, a wane wando wane kaŋ ga ti Layya, a koŋŋa mo kaŋ a no a se, nga mo du a se ize yaŋ. Mate kaŋ taarihi alfagey deede nd'a. Wo-din banda, afa kaŋ ga ti maana Rahil, nga wo a mana tar ka du hayyaŋ. Nga mo hayyaŋo ka sandi a se mate kaŋ a sandi maana afa se. Amma nga mo kokor banda a du ize kaŋ ga hanse ka sogo, kaŋ a gunayaŋ, a ga boro farhandi, a ga boro beejandi, kaŋ cine mana te laabo banda boŋ, kaŋ ti maana Yusuf alayhi salatu wassalam. Kaŋ nga mo a du annabiyaŋ mate kaŋ iri ga koy furo a kissa ra. Yusuf banda, waybora ye ka du maana ize aru fo koyne kaŋ se i ga ne Binyamin. Yaadin ga Yusuf nga nda Binyamin, ngey ti maana Rahil izo, ize arey kaŋ a du. Wo-din banda Rahil, a mana te aloomar kuuku, a mana gay maana Binyamin hayyaŋo banda kaŋ a bu. Amma a buuyaŋo banda Yakubu n'a fiji no-din da, batama kaŋ ra i go ga kuru, a n'a fiji, a na tondiyaŋ gisi maana saara boŋ. A goro no-din albora din kwaara kaŋ ga ti maana Laban kwaara, hari kaŋ ga to maana jiiri 20. A jin ka te jiiri 6, jiiri 7 kaŋ a go ga kuru albora se. A ye ka tonton jiiri 7 fo koyne, jiiri 14. Wo-din banda, hiijayo banda, a ye ka te albora kwaara hari kaŋ ga to maana jiiri 20 day-day, jiiri 6 kaŋ a tonton wo-din banda. Annabi Yakubu alayhi salatu wassalam, a du ize aru boobo hala manti moso hala a ga dira no-din. A du ize aru yaŋ kaŋ yaŋ ga hanse ka baa gumo. A du hala ize aru 12 kaŋ yaŋ ga ti maana alboro koonu yaŋ. Wo kaŋ yaŋ a du Layya ga, a du maana Wabil, a du Shamu'un, a du Lawi, a du Yahuza, a du Aysakhir. Wa kazalika a du maana Zabulun. Wa kazalika koŋŋey kaŋ yaŋ go maana wandey se. Koŋŋey din mo, i ye k'i no a se, ngey mo a du i ga maana ize yaŋ. A du bora kaŋ ti maana Rahil ga Yusuf nga nda Binyamin. Wa kazalika Rahil koŋŋa a du a ga maana Dan nga nda Naftali. Wa kazalika koŋŋa kaŋ a du maana Layya do, nga mo a du a ga Jad nga Ashir. Borey wo kulu, i manti kala maana Ishaq, Yakubu ize aru yaŋ no, kaŋ yaŋ se i ga ne maana asbaatey. Asbaatey, ngey ti maana sata kaŋ ga Bani Israyla fatta. Ize aru 12 kaŋ yaŋ zumbu care ga koonu, baaba folloŋ ize yaŋ. I wane takarey afolloŋ, i kuuyaŋ afolloŋ, i sanney alhaaley afolloŋ. I marganta, i ga koy te hala ngey boro 12. Waati kaŋ iri furo Yusufu kissa ra, iri ga di maamaacey kaŋ te ngey mo ngey nda care game ra. Waati kaŋ i beeri, i koy te albeeri yaŋ, goyey kaŋ furo nga nda maana Yusufu yaŋ game ra, waati kaŋ iri to Yusufu kissa ra, iri ga di wo-din yaŋ. Borey wo, i ga no Bani Israyla fatta. Annabi Isahaka alayhi salatu wassalam, a wane ize aro kaŋ ga ti Yakub, sohõ kay a boona nga ma ka fu yaŋ. Kaŋ a ga ba ga ka fu yaŋ, nga ma ka hayrayey do, nango kaŋ maana ɲaŋo nda baabo kaŋ ti maana Isahaka, wa kazalika nda Rifka, a ga ba nga ma ka hayrayey do. Amma a go ga humburu nga ɲa fo sina kaŋ ti maana Ays. A ga humburu nga ɲa-ka-fo-sina kaŋ ti Ays. Zama a ma ɲa-ka-fo-sina ne, waati kulu kaŋ nga beero, nga kayno ka, kaŋ ga ti Yakub, nga ga a wi, hay kulu kaŋ a du mo nga g'i tuusu. Humburkuma din go a ga, amma si ganji a ga ba day nga ma ka di fu borey. Sohõ kay a na izini ceeci hasayo ga kaŋ ti Laban. A ne hasayo se nga ga ba nga ma ka fu yaŋ, a ma nga no izini nga ma ka di ngey do borey. Lalle, lokaco to kaŋ nga ba nga ma ka fu yaŋ. Hasayo n'a no izini, wo-din banda a n'a no alman boobo yaŋ, ka tun bi maana izino din banda. A n'a no alman boobo hala manci moso, izey adadey cine alkadaro, da haamey da hari kaŋ a du bi maana albora din ga. Sohõ kay a na fonda gana a go ga ka. Fonda din ra kala albora mo ye ga di koyne, kaŋ ga ti Laban, nga mo nga nda nga windo borey. I di kaŋ faami suubanante wane i ma dira ka ngey naŋ, dumi hanno wane i ma dira ka ngey naŋ. A ne to nga ga nga waymo izo gana, ga ye i bande nangu kaŋ i go ga koy. Sohõ kay a tun a n'i hamnay hala a n'i to gooru fo ra. Kaŋ a n'i to gooro din ra bine, a ne i se lalle nga ba nga m'i gana ka maana naaruma kaŋ ra i go, nga ba nga ma gana ka maana i bande. I ne a se wallahi, hakiika nin wo ni si addiina boŋ. Tooru no araŋ ga gana, lalle mo iri si yadda tooru gana koy yaŋ m'iri gana. I ceeci day i ma ngey gana, a ne to lalle araŋ g'iri gana, amma iri si yadda tooru kulu m'iri gana. I n'i fataw, i guna, i di kaŋ tooru si i se. Amma albora kaŋ ga ti Laban, i ne tooru go a se lokaco kaŋ i go fatawyaŋ wane te. A go ga goro nga tooro boŋ, a na nga tooro fiji, a taŋ ga goro a boŋ. I ne a se a ma tun, a wanji. A ne nga si tun nga tooro boŋ, zama nga cine ga tun nga boŋ ga no. I kar-kar, i mana di tooro, sohõ kay i furo ngey naaruma ra. Lokaco kaŋ i maanu, kaŋ Al-Ays kaŋ ga ti Yakubu beero, a ɲa-ka-fo-sina ma i ne Yakuba nda nga banney go ga ka. A na sooje soola hala sooje 400. A ne ngey ma koy, ngey m'i kulu tuusu. Lalle a na nga amaana ŋwa, a dira nda nga gomno, a dira nda nga haya kaŋ ga hima ka du nga baaba ga. Sohõ kay, a tun a n'i kubay maana fonda boŋ, nga nda nga soojey. Ɲa-ka-fo-sina mo ma, i ne Yakubu, bi maana, armo kaŋ ga ti maana Ayis, a ma ka go kande soojeyaŋ. Sohõ kay a ne nga izey se i ma kay banda, nga no ga kubay. A na kubay fonda fay boŋ. Nga hinne a dira ka ka, a dira ka ka, kala a ka ga to bora da nga sooje 400 do. Yakubu kaŋ a to nga armo do, a kaŋ ka sujud a se. Sujudiyaŋ hala sujudiyaŋ iyye kaŋ a go ga sujudu, a go sujudu ga a fo. Hari banda kaŋ ngey wo i lokaco din ra sujudu fooyaŋ beerandiyaŋ no, mate kaŋ annabi Adamu alayhi salatu wassalam, Irkoy subhanahu wa taala na malaykey yaamar i ma sujudu ga Adamu fo. Wa kadhalika Yusufu kissa ra mo da iri ga di ya ne koy jine, nangu kaŋ a ga baabo nda ɲa-ka-fo-siney kaŋ ga sujudu a se. Yaadin ga lokaco no a te maana fooyaŋ beerandiyaŋ bambata kaŋ i ga boro beeri beerandi. Amma kokor banda a ka ga te ibaada iri addiina ra, annabi na ganji. Sohõ kay kaŋ ɲa-ka-fo-sina kaŋ ti maana Ayis ka di kaŋ lalle Yakubu sujudu nga se, bakaraw furo a se, da mate kaŋ a na nga boŋ kaynandi a se, da mate kaŋ a na nga fundo ye a se ganda. Bakaraw furo a se, ɲa-ka-fo-sintara furo a se. Sohõ kay, a ne a se, hakiika, ay himma, ay niyya ga ti ay ma ni wi. Amma lalle haya n'ay bakarandi, da alhaalo kaŋ ra ay di nin, wa kadhalika, mate kaŋ ay di nin wo, a si hala ay se ay ma ni wi, a si hala ay se mo i ma ne wongu furo da ni game ra hari banda kaŋ iri fatta teeli fo. A ne a se, to, sohõ, ay go ga di sata fo ni banda hala ya haray din, may yaŋ no borey din? Kwaara fo no, kwaara wo-din kaŋ go ga ka ni bande. A ne, hay kulu kaŋ ni go ga di noodin, a mana daamay, manti kala ni arma izey da a wandey koonu no. Hay kulu kaŋ ni go ga di noodin kulu ni banda no. Sohõ kay, a soobay g'i ce, filaana yaŋ wa ka. I ma ka, i ma sujudu albora se. A ma boro wane yaŋ ce, ngey mo ma ka i ma sujudu a se. A ma boro wane yaŋ ce, yaadin, yaadin, kala i kulu na fo ga ba day. Sohõ kay i na care sambu, i ka bi maana kwaara kaŋ ra i baabo go, i ka goro nda ngey baabo. Kwaara din, alfagey ne nga no ti maana Urshalum. Urshalum, a manti kala bi maana Bani Israiley, i wane gallu bambata no, gallu dunka no lokaco din. Noodin no Bani Israiley, i baafunay noodin no, kazaalika, i gallu beero no kaŋ ga ti maana Urshalum. Noodin no i ka baabo gar, i goro nda baabo noodin. I goro mo kala Ishaqa alayhi salatu wassalam, kaŋ ga ti maana Yakubu yaŋ baabo, kala a aloomaro to nangu kaŋ a to, buuyaŋ ka a se, a bu, bi maana noodin batama din ra. Ize aru hinka kaŋ ga ti maana Ayis, nga nda maana Yakub, kaŋ yaŋ taway yaŋ no, i na ngey baaba fiji noodin, maana Urshalum. I na fiji mo, i ne baabo jarga kaŋ ga ti Ibrahim alayhi salatu wassalam jarga. Batama kaŋ i na baabo nda ɲaŋo kaŋ ga ti maana Saratu, batama din ra no i n'i fiji care jarga. Saaray go noodin care jarga, care boŋ, care do. Wo-din se, Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, a wane ize aro kaŋ ti Yakub alayhi salatu wassalam, nga wo, a marra nda goray noodin. A koy ga fari fo day, ka day bi maana kabiila fooyaŋ ga. Faro din, nga ti maana nango kaŋ a na nga kwaara beero sinji. Noodin no i goro, noodin no maamaacey kulu te kaŋ iri ga haw ga di ne koy jine, Yusufu nda nga ɲa-ka-fo-siney kissa ra. Yaadin ga Annabi Ishaqa alayhi salatu wassalam, a wane zurriya kaŋ yaŋ ga ti maana Bani Israiley, da ize aro kaŋ ti Israil, a wane kissa ra no iri ga koy fun ne koy jine, insha Allah. Yakubu alayhi salatu wassalam, a goro bi maana batama din kaŋ ti maana Urshalum, noodin no a goro, noodin no a na fardi, noodin mo kadhalika Irkoy subhanahu wa taala a na arzakandi nda zurriya boobo, wa kadhalika noodin no kwaara na care gar. Noodin no borey goro. Insha Allahu ne koy jine, iri ga furo hay kaŋ ka te maana Yakubu alayhi salatu wassalam izey kaŋ yaŋ a du, ize booba kaŋ Irkoy na arzakandi, hay kaŋ ka te i game ra. Da Yusuf da nga ɲa-ka-fo-siney, hay kaŋ furo i game ra, ka tun maamaaci hayey kaŋ ga kayfandi, kaŋ te maana Yusuf, nga nda nga ɲa-ka-fo-siney game. Iri ga wasa noodin. Nangu kaŋ du day Irkoy subhanahu wa taala ma daŋ mizan alhasanati ra, a ma no ikhlasi goyey ra, nangu kaŋ iri hatta Irkoy ma yaafa iri se. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabey kulu margantey da sifa jeerey da jaryaŋ a tabbata Irkoy subhanahu wa taala se. Koyo kaŋ na beeney taka, na gandey taka, koyo kaŋ na adamayze taka, na bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbata diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takaarey kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda boryandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta kaŋ ti taarifey dunka, sijir kaŋ ra iri ga di boro jina hanney kaŋ yaŋ te ka bisa annabiyaŋ may, da borey kaŋ yaŋ dondon nda annabiyaŋ may da boryandiyaŋ kala a ma kira hunkuna zaaro. Wa kazaalika iri ga di boro jaasantey kaŋ na annabiyaŋ may doorandi, da borey kaŋ dondon nd'ey, da borey kaŋ n'i ce banda gana nda meeri ka kira hunkuna zaaro. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, boro kulu kaŋ n'ay ga sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy subhanahu wa taala ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatul firdawsi. Iri goya hakkanta, zonga hakkanta, annabi Isahaka ga koy Yakuba kissa. Annabi Isahaka annabiyaŋ ma kaŋ annabiyaŋ ma hay, kaŋ na annabiyaŋ may hay. Hakiika, annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, a hay ize aru hinka, kaŋ ize aru hinka din i kulu annabiyaŋ may yaŋ no. Ize aru jina, nga ti bi maana Isma'il alayhis salaatu wassalaam. Jiiri 14 banda, a du Ishaaka alayhis salaatu wassalaam. To, wo-din banda Ibrahim alayhis salaatu wassalaam, a du ize aru yaŋ kaŋ na ka annabiyaŋ hinka wane wo, kaŋ yaŋ ga ti bi maana Isma'il nda Ishaaka. Annabi Ishaaka alayhis salaatu wassalaam, annabi yamma no kaŋ a du ize aru boobo hala manti moso, wa kazaalika annabi yamma wo, Irkoy subhaanahu wa taala na arzakandi nda annabi yammataray. Annabi Ishaaka alayhis salaatu wassalaam, a gorkasinay da wayboro kaŋ se i ga ne Rifka bintu Sabuwa'ilu. Waybora wo, Annabi Ishaaka na hiiji, a na gorkasinay za baabo ga funa kaŋ ti Ibrahim alayhis salaatu wassalaam. A na hiiji, hari banda kaŋ waybora a manti kala bi maana guni no nga mo kaŋ a si hay, bi maana boro no kaŋ nga mo hayyaŋ sanda a se. A te danga day jiiri 40 lasaabay kaŋ a mana du hayyaŋ. Waybora gonda jiiri 40 lasaabay hala a ga koy ga du hayyaŋ. Iri di Annabi Ibrahim alayhis salaatu wassalaam, a wane gorkasino kaŋ ga ti Saratu, a koy ga te hala jiiri 80 lasaabay hala a ga koy ga du hayyaŋ. Kaŋ a du hayyaŋ, a du Ishaaka. To, Ishaaka mo, kaŋ ga ti bi maana Annabi Ibrahim ize aro, nga mo waybora kaŋ a hiiji, waybora din kaŋ ga ti bi maana Rifka bintu Sabuwa'ilu, nga mo a manti kala bi maana guni no kaŋ mana hay, kala a koy ga te hala jiiri 40 lasaabay. Wo-din banda a hay ize aru hinka taway yaŋ. Ize aru hinka wo kaŋ a hay, afa beeri nda afa kayna, afa zeena, afa kayna. I beero a se no i ga ne Aysu. I ga ne a se Aysu. Laarabey ga ne a se Al-Aysu. Ize aru hinkanta, nga ti bi maana Yakubu, kaŋ i ga maagaaru, i ga ne a se Israyla. To, Aysu, nga ti bi maana Rumancey baabo, a ga no Rumancey fatta, wa kazaalika ka Faaris borey, bi maana Aysu din ga no i fatta. Annabi yamma kaŋ ti Ishaaka ize aru sintina, kaŋ ga ti bi maana Aysu, a ga no bi maana Rum borey ga za ga gaaray Faarisancey, boro din ga no i fatta. Amma Yakubu, nga mo a ga no bi maana Bani Israyla fatta kaŋ ga ti Juifey. Wo-din banda annabiyaŋ boobo fatta Yakubu banda ra. Annabi Ishaaka alayhis salaatu wassalaam, a wane ize aro kaŋ ti bi maana Aysu, ize no kaŋ ga hanse ka kwaasu a ga ga bisa Yakubu. Danga ize aru beero kaŋ ga ti Aysu, nga no ga ti hari kaŋ a ga ba nga fundo ra hala manti moso, baakasinay sando ka bisa bi maana Yakubu. Yakubu mo ɲaŋo kaŋ ti bi maana Rifka, nga mo ga hanse ka ba Yakubu baakasinay sando, ka bisa mate kaŋ a ga maana Aysu. I go yaadin, kuray fay. Albora ga ba Aysu, waybora mo a ga ba bi maana Yakubu. Waati kaŋ albora jiirey ba gumo, albora zeen kaŋ ti bi maana Ishaaka, a jiirey koy, jiirey ba gumo, a zeen, sohõ kay bi maana kubay furo a se. Danawtaray furo a se kaŋ a si di. Han fo bine a ceeci ize aro kaŋ ti bi maana Aysu ga, a ne nga ga ba a ma koy ka gaway, ga du nga se ham kaŋ ga baanu, ham kaano, a ma a ton tonyaŋ hanno, a ma kand'a nga se. Da a kand'a nga ga ŋwa, wo-din banda nga ga bare ga gaara a se, nga ga adduwa te a se. Waybora kaŋ ga ti bi maana Rifka, a maa sanno kaŋ baabo ci, Ishaaka ci, bi maana ize aro se. A bay mo kaŋ annabi yammataray da adduwa beeri yaŋ no a ga ba ga te a se, zama annabi yamma Irkoy subhaanahu wa taala, a n'i arzakandi nda adduwa yaŋ kaŋ yaŋ ga te mustajaaba yaŋ. A bay kaŋ adduwa wo-din no a ga ba ga te bi maana Aysu se. Sohõ kay Aysu koy almano din ceeciyaŋ, a koy bi maana ganji hamiizo din ceeciyaŋ. Hari banda kaŋ Aysu din baabo na dondonandi gaway, a ga waani gaway hala manti moso. A kambe ga kaanu bi maana hayyaŋ ra, wa kazaalika boro no kaŋ a ga cahã bi maana alman gaarayyaŋ ra, sanda a ga du gaway hari. A koy gawayyaŋo din do, hala a ga ka kulu ɲaŋo kaŋ ti bi maana Rifka, a ne Yakubu se, waasi ga koy ga du alman hanno fo ka wi. Araŋ almaney ra wi alman hanno fo. Kaŋ a koy bine, a du jeeri fo, a na jeero wi. Kaŋ a na jeero wi, a na jeero ton tonyaŋ hanno, waybora ne a se a ma kand'a nga do. Waybora, a na ize aru fa kaŋ ti Aysu, a na bankaaray baano fooyaŋ kaŋ a ga daŋ, kaŋ baabo ga ham nda bankaaray din, nga no ga naŋ a m'i bay ga ka care ra. Zama albora kubay furo a se, albora si di. Kaŋ a na bankaara din daŋ Yakubu ga, wo-din banda a na jeeri kuuru fo daŋ bi maana ce taamey ga, kaŋ ga naŋ a ma hima nda bi maana Aysu. Zama Aysu a bankaaray no wo-din yaŋ, wa kazaalika boro no kaŋ i ne gaahamo ga ɲaaru gumo ga bisa Yakubu. Koyne mo boro no kaŋ a hamo ga yuttu, a gonda hamni boobo ga bisa Yakubu. Wo-din no ga ti fayanka kaŋ go nga nda bi maana Yakubu game ra kaŋ baabo ga mooru, wo-din no a g'i bay ga ka care ra nd'a. Sohõ kay kaŋ izo ka, a kande a se hamo, amma manti izo kaŋ a donton no ga ti bi maana Aysu, Yakubu no kande hamo. Lokaco kaŋ Yakubu kande hamo, ham tonanta da ŋwaari baafunante yaŋ. Baabo maa yooje, kulu a ne a se, may no? A ne, ni ize aro day no. Sohõ kay albora ne a se a ma maanu, a maanu ga ka, albora na di, a na gande, a na summu. A ne, lalle jinda kay Yakubu jinda no. Amma bankaaray nda gaahamo alhaalo kay Aysu bankaaray no, bi maana Aysu gaahamo alhaali no. Albora naŋ a ŋwa, a haŋ, a kungu, sohõ kay albora tun, a ne izo se a ma goro, nga ma daŋ a se adduwa. Albora ŋwaaray a se ŋwaaray guusu, ŋwaaray kaŋ to canfe. A ŋwaaray Irkoy subhaanahu wa taala, a ma a no bi maana aloomar kuuku. Wo-din banda Irkoy ma arzakandi nda zurriya. Kazalika Irkoy subhanahu wa taala, a ma albarka daŋ zurriya ra, Irkoy subhanahu wa taala ma te boro beero laabo banda boŋ kaŋ a maayo ga cindi laabo banda boŋ. Albora gaara a se ga hari boobo. Wo-din banda Yakubu a fatta. Lokaco kaŋ Yakubu fatta gay kayna kala bi maana Aysu mo kande ŋwaaro kaŋ day-day albora ne a ma kande nga se. Kaŋ a kande ŋwaaro, albora ne a se, may no? A ne, ay no Aysu. A ne albora se, baabu ŋwaaro kaŋ ni ne ay ma kande ni se, nga no ay kande ni se. Albora ne a se, ŋwaari kaŋ ay ne ni ma kande, manti sohõ da ni fun nango, manti sohõ da ni kande ni se ŋwaaro hala ay gaara ni se? Sohõ kay Aysu bay kaŋ wiiza Yakubu no nga jin, hala i gaara a se gaara kaŋ doŋ alkawali wo-din no i sambu nga se. Bi maana sohõ kay Aysu bina sara, a bay kaŋ Yakubu jin nga se gomno din ga. Bina sara hala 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 manti moso, hala a to nangu kaŋ a kande nga hẽeno, a kande nga ziino. Hẽeni kaŋ ga hanse ka sandi ɲaŋo do. A ne, hakiika Yakubu furo nga jine. Lalle da day Yakubu wo, adaawa kaŋ a daŋ nga nda nga game ra, da day Irkoy na nga cabe ngey baabo buuyaŋ, wallaahi kala nga ma a wi. Nga ma nga kayno wi kaŋ ga ti Yakubu. Sohõ kay, kaŋ ɲaŋo ma sanni wo-ne, ɲaŋo bina sara. Ɲaŋo bay kaŋ lalle gaw no, boro no kaŋ a ga yaaru gumo, wo-din banda hari kaŋ a ci a ga a te. Waybora bina sara, a bay kaŋ wallaahi izo bina sara hala hala manti moso. A bay mo kaŋ lalle alkawlo wo-ne kaŋ a sambu, bi maana za baabo bu kaŋ ga ti Ishaaka, lalle a ga kayno wi kaŋ ga ti maana Yakub. A ne Aysu se ma si te yaadin, a faali, a faali, kociya wanji. Sohõ kay waybora ka ne ize aro kaŋ ti Yakub se. A ne, ni ma hari kaŋ ni beero ci. Ni taway kasina kaŋ ti maana Aysu, ni ma hari kaŋ a ci. Lalle sanno kaŋ a ci, sanka kaŋ a sambu mo kala da a na toonandi. Amma sohõ wo kaŋ ay ga ba ni ga, ma tun ga ka ka koy maana, ay ɲa ka fo sin fo kaŋ go bi maana Harran. Ni ma koy noodin, ay ɲa ka fo sina din kaŋ se i ga ne Laban. Ma koy ay ɲa ka fo sina din kaŋ ti Laban do, ma goro a do, ma lookaci sambu a do. Ma gorokasinay nd'a, ni ga gar a se ize way hinka, ma gurjay ka hiiji izey din ra, ni ma goro noodin. Ma si ka mo kala waati kaŋ ni ɲa ka fo sina dukuro futa kaŋ ni daŋ a ra din, ma si ka kala day waati kaŋ ni ma a dajje. Wo-ne wo ay go ga ceeci ni ga, ma si daray ga ka, hay kulu ma si kande ni kwaaro ra kala day haŋ kaŋ hane ni ɲa ka fo sina bina zumbu, a dajje. Sohõ kay Yakuba furo naarumay wo-din ra, a go ga koy. Sohõ kay kaŋ maana Aysu, a bay kaŋ wallaahi Yakub a dira nda gomno din, a ye ga ka baabo do, a na hay kulu deede baabo se. Baabo gaara a se, gaara wo-din duma fo kaŋ a te a se. A ne ni mo Irkoy ma ni no ize yaŋ, ize kaŋ ga hanse ka ba gumo. Wo-din banda Irkoy ma ni arzakandi nda ize wangaari yaŋ. Hala hunkuna mo iri ga bay kaŋ Rumancey ga ka Farisancey, boro yaŋ no kaŋ yaŋ wangu ra i si banda-banda. Yaadin ga i baabo du gaara wo-din kaŋ ga ti maana Ays. Wo-din no naŋ maana a dajje, a lakkaley kani. Ishaka, Yakub alayhi salatu wassalam, sohõ kay a furo naarumay wo-ne ra, nga go ga koy maana hasayo do kaŋ ga ti maana Laban. A go ga koy Laban noodin kwaara kaŋ ti Harran, a go ga koy noodin. Fonda ra bine, jirbi na sambu, hari banda kaŋ wayna kaŋ. A go kaniyaŋ wo-din ra, kala a di hindiri alhaali, danga bi maana sorro fo no tun za laabo ga kala beena ga. Cinari kuuku kaŋ gonda escalier yaŋ kaŋ tun za laabo ga kala beena ga. A hindiro ra malaykey ga ziji nda noora haray, i ga zumbu nda noora haray. A di mo kala malaykey ga koy kala Irkoy subhanahu wa taala do. I ga laabaarandi, Irkoy subhanahu wa taala ga wahayo zumandi i ga. Kaŋ a di alhaali wo-din, malaykey alhaalo din, a bay kaŋ wiiza fonda neeya kaŋ malaykey ga koy Irkoy subhanahu wa taala do. Sa'a din da a hindiro ra kala Irkoy subhanahu wa taala salaŋ a se. Irkoy na ce, hen Isa Yakub, ay ga ni arzakandi nda zurriya albarkante. Wo-din banda ay ga ni maayo cindandi laabo boŋ. Koyne mo ay ga ni no bakcaray bambata fo, wa kazalika.